Khua Yang Aê Diê Ama hmei pô tŭ dlông pô mâo jih klei myang. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Ih pô mjing lăn êa ksĭ wăt anak mnuih kơ hmei. Ih pô brei kơ anak mnuih kơ hmei jing thâo mă bruă kơ ih ơ Khua Yang. Ƀiădah jih jang bruă anăn yang sat ñu tah bi pla, tah đuĕ jih jang bruă. Ƀiădah jih jang klei khăp Aê Diê, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, pơtiă hŏng Khua Yang Yêsu Krist tơl lăn anei. Snăn, mŭt mtă leh, hlei pô đăo anak anăn mâo mrâo mrâo čăm mâo tĭt hlŏng lar. Nĕ anei ơ Aê Diê. Kâo lăn jih jang kơ mâo tơdah jing mâo leh klei Aê Diê ruah jing ƀuôn sang čar Aê Diê hơ̆k mơak snăk. Snăn mông anei Aê Diê pô brei kâo tŭ dlông hnưr tăng kah mpha lăng pơƀut klei myang anei. Ƀiădah kâo čĭm nik wăt tu mơh, kăn thâo lŏ thâo săng êlam leh pơƀut Aê Diê. Ƀiădah lŏ hĭn kâo Yang Mngăt Jăk ih tŭ mbĭt đru brei, čiăng kơ thâo kah mpha leh čem brei kơ phung đai biăp Aê Diê mâo jao leh kơ kâo kiă ti sang kkuh mpŭ anei. Snăn êlâo hĭn, êlâo yơh sat rŏng kâo pô đuĕ hĕ, knang klei myang ơ dlăng bi mni kơ ih lŏ pơm tlaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Yôhan, kdrêč 14, êdơ̆ng mơ̆ng lăn sa păn hlŏng lăn truh kơ 14. Si ngă klei Aê Diê ñu blŭ snei. Kdrêč 14, êdơ̆ng mơ̆ng lăn sa păn hlŏng lăn truh kơ êlan 14. Kâo đŏk tui kơ jih jang phung drei hmư̆ msĕ snei. Y-Philip lač kơ Yêsu, Ơ Khua Yang, bi êdah bĕ Ama kơ hmei, dŭm anăn hmei čiăng. Yêsu lač kơ gơ̆, Kâo dôk sui leh mbĭt hŏng diih. Ƀiădah ơ Y-Philip, ăt ih amâo thâo kral kâo mơh. Hlei pô ƀuh leh kâo ƀuh Ama, ƀuh Ama. Si diih dưi lač, Bi êdah bĕ Ama kơ hmei. Ih amâo đăo hĕ kơ kâo dôk hlăm Ama, leh anăn kơ Ama dôk hlăm kâo. Klei kâo blŭ kơ diih kâo amâo lač hŏng klei khưm kâo pô ôh. Ƀiădah Ama pô dôk hlăm kâo ngă bruă ñu. Đăo bĕ kơ kâo dôk hlăm Ama, leh anăn Ama dôk hlăm kâo. Amâodah đăo bĕ kơ bruă kâo ngă anăn. Kâo lač kơ diih klei sĭt nik. Hlei pô đăo kơ kâo srăng ngă mơh bruă kâo ngă. Leh anăn ñu srăng ngă bruă prŏng hĭn kơ bruă kâo ngă. Kyuadah kâo đuĕ nao kơ Ama. Ya klei diih akâo hlăm anăn kâo, kâo srăng ngă klei anăn, čiăng kơ Ama dưi mâo klei guh kơang hlăm Anak. Tơdah ya klei diih akâo kơ kâo hlăm anăn kâo, kâo srăng ngă klei anăn. Snăn drei bi mni jăk kơ Aê Diê. Snăn. Mơ̆ng anei, tui si hră mơ̆ng klei dlăng anei, si ngă drei ƀuh anei. Mơ̆ng 12 čô ƀĭng kna anăn. Anei, wăt Philip, wăt Thôma, wăt Mathiơ, wăt Luk, leh anăn dơ̆ng Yôhan, lu pô pơkăn. Hiu mbĭt hŏng Khua Yang Yêsu. Mơ̆ng čư̆, mơ̆ng êa, mơ̆ng dliê, leh anăn mơ̆ng sang kkuh mpŭ Aê Diê. Ƀiădah si ngă amâo dưi thâo ƀuh ôh, kơ bruă Khua Yang Yêsu ngă bruă Ama blŭ Aê Diê dih. Ƀiădah čiăng bi mdah brei Ama kơ phung drei ñu dơ̆ng. Ƀiădah si Khua Yang Yêsu ñu lač, Tơ diih ƀuh kâo, ih ƀuh Ama. Ƀiădah kâo ngă bruă ƀu djŏ kơ klei khưm mơ̆ng kâo pô ôh. Ƀiădah Ama pô dôk hlăm kâo, pô brei bruă anăn. Čiăng mâo klei guh kơang kơ ñu. Snăn ơ pô ayŏng adei. Snăn drei thâo ară anei sĭt nik, kyua jih jang ya bruă ngă anăn. Yêsu ngă bruă kơ Aê Diê, ngă bruă Ama, tui hlue Ama pơkiaŏ hlue lăn anei. Ƀiădah mơ̆ng ênuk anăn ơ pô ayŏng adei, čô anak Aê Diê, drei thâo. Čar Israel tal êlâo dih. Ƀĭng gah Yuđa, hŏng ƀĭng gah čar Israel, leh ñu mâo tơdua mtao. Yuđa čiăng kơ bruă ñu mơh. Čar Israel čiăng kơ bruă ñu mơh. Ƀiădah ñu amâo mâo thâo ôh kơ jih jang bruă Khua Yang Yêsu nao hriê anei. Yêsu jing phung Yuđa, Yêsu jing phung Israel. Tức là knŏng djŏ sang phung Mari Yôsep. Tui si kđeh čar anak mnuih anei. Ƀiădah ñu amâo mâo djŏ snăn ôh. Ƀiădah ñu pơmĭn kơ ñu tui hlue Khua Yang Yêsu dê čang ngă mtao đa lĕ. Ñu pơmĭn msĕ si mtao Sôl đưm dih, leh mtao Đawit đưm dih. Leh msĕ si ƀing sŏng ktang msĕ si pô Samsôn. Čiăng blah tơrai hĕ tơ mŭ msĕ si Philistin anei čiăng kơ mâo čar čĭn ñu srăng. Ƀiădah Khua Yang Yêsu hriê ƀiă srăng ôh. Ngă mtao kơ jih jang lăn čar anei. Srăng brei drei thâo hŏ. Ênuk đưm dih sĭt nik mơh, msĕ mơh. Đê truă Đê ăt ñu mâo klei bi blah ngă mơh. Jrai truă Jrai ñu mâo klei bi blah ngă mơh. Yua ya ngă anăn, tức là ñu mâo mĭn mtao ñu anei. Đê mtao Đê, Jrai mtao Jrai, pô jih ya. Đê truă Đê mơh. Snăn yơh čar Israel, Yuđa, Israel, lăk ñu mâo dua mtao. Drei srăng hriăm mơ̆ng hră Dua Mtao. Ñu mâo čih mơ̆ng lu snăk. Mtao Yuđa, mtao Israel, snăn. Ƀiădah Yêsu jing ƀu djŏ dua snăk ôh, jing sa. Đei mă bruă kơ ñu. Yua anăn yơh, ñu pơmĭn kơ bruă anăn lĕ jing čiăng hưn brei mă kơ phung diñu. Snăn yơh tơl mâo klei yăl dliê hĭn anei msĕ si anak Sêbêđê. Anei, tăp năng ñu lač: Hơčô čiăng brei dŭk kơ hnuă kơ Khua Yang Yêsu, hơčô čiăng brei dŭk kơ điêu Khua Yang Yêsu. Si ngă kơ anăn. Khua Yang Yêsu lĕ ih ƀu dưi dôk anăn ôh. Snăn. Snăn drei ƀuh jing sa klei yuôm bhăn kơ jih jang phung diñu mơ̆ng bruă anăn. Hăn ya. Hiu leh hŏng Khua Yang Yêsu ƀiădah amâo thâo kral ôh kơ Khua Yang Yêsu. Klei anăn yơh klei Khua Yang Yêsu ƀuah kơ diñu jih jang bruă anăn ya. Hăn ya. Nah, snăn. Leh kơ anăn lĕ jing msĕ si Khua Yang Yêsu pô mtă kơ ñu: Đăo bĕ, kâo dôk hlăm Ama, Ama dôk hlăm kâo. Hăn ya. Klei anei lĕ jing čiăng bi mdah, klei bi klă, kjăp kơ jih jang phung drei thâo, klei đăo kơ Aê Diê anei. Ră anei msĕ mơh klei drei đăo kơ Aê Diê, năng ai ñu, drei ƀu mâo thâo ƀuh Aê Diê. Knŏng kơ mơ̆ hing, mơ̆ng hdruôm hră đuč, drei ƀuh mơ̆ng hdruôm hră đuč, ƀu mâo pô thâo ƀuh Aê Diê ôh. Ƀiădah jih jang mơ̆ng đưm dih ăt msĕ mơh anei. Mơ̆ng đưm dih, Môis, leh Môis đĭ dlông čư̆ Sinai anăn. Ƀiădah ƀuh knŏng pui, mâo knŏng asăp, ƀiădah kăn thâo ƀuh Aê Diê mơh. Snăn. Ƀiădah mơ̆ng mông anăn lĕ jing msĕ si klei phung drei mâo kơ đăo hĭn. Kyuadah mơ̆ng đăo Aê Diê mâo klei mưn, ya bruă klei myang Aê Diê ñu mâo ngă anăn. Snăn yơh, klei bi tui hmô, tui hmô kơ grăp čô phung drei snei. Nah, tui hmô msĕ si drei ƀơ̆ng hra. Drei tơm kĕ mơ̆ng hra mơ̆ng gŭ yang. Mâo. Ƀiădah êa yang anăn ñu mâo klei bi kdrăng msĕ snăn. Ƀiădah drei liah anăn drei mưn lăng, drei thâo ya. Mâo hra hĕ, mâo hra hĕ. Ƀơ̆ng ngot msĕ mơh ya, tức là mĭn. Ƀiădah drei kĕ ñu, drei thâo ƀuh, msĕ snăn, ƀiădah drei liah mơ̆n. Ñu mưn, drei thâo ñu mâo ngă. Anei. Msĕ si angĭn, drei thâo ƀuh angĭn anei. Ƀiădah knŏng ƀuh ñu thut. Drei thâo ñu mâo angĭn. Nah, snăn. Snăn mơh mơ̆ng klei đăo kơ Aê Diê. Nah, jih jang phung drei tăp năng lĕ čiăng kơ ƀuh. Ƀiădah drei amâo dưi ƀuh. Ƀiădah drei mưn hlăm ai tiê klei mĭn čeh. Đưm đă drei dôk ngă yang čư̆, yang siăng krăng mtao, yang mtao tĕ met wa khua mduôn. Ya. Mơ̆ng mông anăn drei thâo, ƀiădah yang drei kăm. Tăp năng drei blŭ sat ih ƀiă, tăp năng drei ngă ƀu djŏ ôh tui si ñu čiăng anăn ñu ngă kơ drei. Tăp năng ruih mkeh eh mdriên, hăn ya. Ƀiădah iêu yang mkăn dơ̆ng. Ngă brei kơ ñu anăn kơ kông tơ anăn tui hlao. Nah, tui anăn drei mă thâo ƀuh ai yang hăn ya. Ƀiădah yang anăn kơ thâo ƀuh, yang thâo ƀuh. Ƀiădah si ngă drei thâo ƀuh anăn, ƀuh klei ñu hlao anăn. Ƀiădah snăn. Ƀiădah Aê Diê mâo klei yang msĕ snăn. Ƀiădah lĕ Aê Diê lĕ mâo pô ñu tui mdah pô tui gao. Snăn. Knŏng kơ Aê Diê, pô brei kơ grăp čô hlei pô tui gưt pô blŭ Aê Diê. Aê Diê srăng tui mdah pô anăn kơ ñu. Snăn. Anei jih jang sa klei yuôm bhăn drei mă. Yuadah Khua Yang Yêsu ñu lŏ lač wĭt kơ Thôma anăn. Tui leh se hŏng mơ̆ng hră Yôhan mơh, mơ̆ng kdrêč 10 leh anăn 30. Kâo hŏng Ama jing sa. Tơdah ƀuh Khua Yang Yêsu, tơdah ƀuh Ama. Ƀuh Ama, ƀuh leh Khua Yang Yêsu. Yuăn Khua Yang Yêsu lĕ anei, brei đăo wĕ ya kơ bruă Khua Yang Yêsu ngă dơ̆ng. Ƀiădah Khua Yang Yêsu ngă bruă anăn, ƀu djŏ ngă bruă kơ ñu pô, klei khua ñu pô. Ƀiădah bruă Ama brei ngă. Yuăn anei drei tơdah drei ƀu mâo đăo kơ anăn lĕ jing đăo kơ bruă Khua Yang Yêsu ngă. Yuăn tơdah đăo kơ bruă Yêsu ngă anăn jing ƀuh Khua Yang Yêsu ñu tuyên bố. Yuăn lač: Kâo hŏng Ama jing sa, tức là hră Yôhan kdrêč 10 leh anăn 30. Anei jing sa klei yuôm bhăn anăn ya. Nah, snăn. Snăn ră anei dơ̆ng drei čiăng kơ thâo mơh kơ bruă anăn, ih hră drei čiăng hriăm bruă anei lĕ jing sa mta klei yuôm bhăn drei mă. Tức là drei čiăng mă tŭ êlan klei hriăm anei, tức là êlan 12. Êlan 12 anei ñu srăng lač kơ jih jang phung drei lĕ, msĕ si kơ klei: Kâo lač kơ diih klei sĭt nik, hlei pô đăo kơ kâo srăng ngă mơh bruă kâo ngă, leh anăn ñu srăng ngă bruă prŏng hĭn kơ bruă kâo ngă, kyuadah kâo đuĕ nao kơ Ama. Khua Yang Yêsu ñu mă 12 čô ñu yap ƀiă mthê, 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 pô anei, pô dih, pô anei, pô dih. Yap mơ̆ng bruă. Ñu bi mbha bruă đuĕ hiu leh, pô anei mă pô anei, pô anei, pô anei, hĕ. Anei jing ñu mâo sa klei, Khua Yang Yêsu ruah leh kơ phung ñu anăn mă bruă kơ Aê Diê. Ƀiădah tơ mnuih ngă bruă kơ Aê Diê, lŏ dưi jao jih klei hdĭp ñu kơ Aê Diê. Leh anăn lŏ Aê Diê pô dôk mbĭt kơ ñu, pô mkra kơ ñu, pô mjing kơ ñu, mâo klei knhâo mơ̆ng bruă Aê Diê. Ih dơ̆ng mơ̆ng đưm đă hră lŏ dih ăt drei thâo ăt msĕ. Ti pô Aê Diê ruah. Anei. Msĕ si Nôê, Aê Diê brei kơ ñu klei myun, ñu dưi gưt kơ blŭ Aê Diê, ñu dưi ngă bruă Aê Diê tui si Aê Diê mkăp. Bruă anăn ƀuh mâo lui hơăi mang, srăng mâo klei tŭ dưn kơ ñu pô. Leh jih jang mnuih ƀuh tŭ lă lă. Anei. Mâo sa Aê Diê brei kơ ñu mâo klei dưi msĕ snăn. Hlei pô ngă leh bruă kơ Aê Diê ñu mâo klei hing ang, hŏng klei jăk jĭn hră Aê Diê. Anăn snăn. Yuăn hriê phung anei, phung drei si ngă, drei đăo leh Aê Diê mnă ka đăo. Anăn ai ñu ih, kâo, jih jang mdê, phung drei mâo leh kơ đăo Aê Diê. Tăp năng 1 thŭn, tăp năng 10 thŭn, tăp năng 20 thŭn leh mâo kơ đăo Aê Diê ñu. Drei đăo leh Aê Diê. Aê Diê brei phung drei dôk hnơ̆ng leh, jing klei kah mbha leh čiăng Aê Diê, yua phung drei tui si Aê Diê pô čiăng. Ƀiă tui si phung drei pô čiăng. Anăn snăn. Yua anăn ñu kơ jih jang phung drei leh jing klei blŭ leh klei mtă anei. Mơ̆ng klei đưm dih, msĕ si kơ klei Pêtrôs, čiăng yăl dliê kơ Pêtrôs. Si ngă Aê Diê ruah leh ƀĭng ding kna anăn, Pêtrôs leh hiu mbĭt hŏng Khua Yang Yêsu, leh anăn Pêtrôs anăn mâo klei Aê Diê brei leh kơ ñu hŏng klei jăk jĭn leh. Ƀiădah anei leh jing msĕ si kơ klei, si ngă Khua Yang Yêsu ñu lač, đăo kơ ñu, leh anăn ñu srăng brei kơ pô anăn ngă bruă êgao hĭn kơ bruă ñu ngă. Mơ̆ng hră anei leh jing msĕ si kâo čiăng đŏk brei phung drei leh mơ̆ng hră Yôhan mơh. Mơ̆ng kdrêč 21. Mơ̆ng kdrêč 21, ih dơ̆ng mơ̆ng êlan 1 truh êlan 17. Si srăng čih phung drei anei. Mơ̆ng mông anei leh jing ñu mâo klei yuôm bhăn leh jing msĕ si Pêtrôs jing jao bruă leh kơ Aê Diê. Ƀiădah mơ̆ng anei leh jing msĕ si Pêtrôs ñu mâo klei Aê Diê ñu mâo klei. Msĕ si klei Aê Diê čiăng khă kơ diñu. Kyuadah Aê Diê mâo lač snei, kâo lač kơ diih klei sĭt nik, hlei pô đăo kơ kâo srăng ngă mơh bruă kâo ngă. Leh anăn ñu srăng ngă bruă prŏng hĭn kơ bruă kâo ngă, kyuadah kâo đuĕ nao kơ Ama. Snăn yơh kơ jih jang phung anei, anăn drei dlăng mơ̆ng anei leh jing drei ƀuh drei thâo klă yơh. Tui leh sem hră anei mơ̆ng kdrêč 3, si ngă anei. Simôn Pêtrôs lač kơ Khua Yang Yêsu djiê ti kyâo bi kal leh, lŏ bi mdah kơ ƀĭng ding kna diñu. Ƀiădah leh kơ mdah ƀĭng kna kơ ñu anăn sĭt nik, Khua Yang Yêsu djiê ñu bru bra yơh. Đuĕ hiu mthê, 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 mthê yơh. Leh anăn dơ̆ng Pêtrôs dơ̆ng ñu nao trah kan yơh. Ƀiădah leh kơ Pêtrôs ñu nao trah kan anăn si ngă anăn. Jing lui Khua Yang Yêsu. Ƀiădah klei Khua Yang Yêsu ƀuăn kơ phung drei ñu dơ̆ng, srăng ngă mơh bruă ngă, si ngă yơh anăn. Jing ñu ka ƀuh mơh klei dih. Kyuadah mông anăn leh jing Pêtrôs ƀuh mâo klei pioh mông wah lač kơ Aê Diê ñu lu hĭn ngôh. Snăn yơh Pêtrôs lĕ hlăm klei wăt lăng čăt mplư. Snăn yơh Pêtrôs srăng hngah kơ Khua Yang Yêsu. Leh anăn srăng Pêtrôs dơ̆ng srăng nao msĕ si nao trah kan. Klei kơ trah kan anei jing msĕ si kơ klei bruă ñu juăt ngă leh. Anăn snăn. Leh snăn anei jing msĕ si kơ klei Khua Yang Yêsu ñu êmuh kơ Pêtrôs ñu jao snei ñu lač. Tui leh sem mơ̆ng hră Yôhan mơh, mơ̆ng kdrêč 12 mơ̆ng êlan 15. Êlan 15, Khua Yang Yêsu ñu êmuh snei. Leh diñu ƀơ̆ng, Yêsu lač kơ Simôn Pêtrôs: Ơ Simôn, anak Yôna, ih khăp kơ kâo mơ̆? Ih khăp kơ kâo lu hĭn kơ phung anei mơ̆? Ñu lŏ wĭt lač kơ Yêsu: Ơ Khua Yang, ih thâo leh kâo khăp kơ ih. Yêsu lač kơ ñu: Klă, kiă bĕ phung biăp kâo. Mơ̆ng anei jing msĕ si kơ klei đăo kơ Aê Diê hŏng klei boh blŭ Aê Diê anei kâo lŏ ñăk pĭt kơ drei sa blư̆ dơ̆ng. Hlei pô đăo kơ kâo ngă mơh bruă, ngă bruă lu hĭn dơ̆ng. Ƀiădah si ngă Pêtrôs anei, êjai Khua Yang Yêsu djiê kyâo bi kal biă lŏ hdĭp, bi êdah kơ phung diñu anei, si ngă ñu mâo dôk mơ̆ng sang kƀĭn mơ̆? Ƀu mâo. Dah Khua Yang Yêsu djiê kyâo bi kal leh, biă mơ̆ng anăn dôk. Ñu dơ̆ng nao pran dơ̆ng trah kan dơ̆ng. Leh kơ ñu nao trah kan anăn dơ̆ng sĭt ngă. Hră anei leh jing hră klei yuôm bhăn kơ grăp čô phung drei mâo klei hriăm anei. Nao trah kan dơ̆ng. Ƀiădah leh kơ mông anăn leh jing msĕ si kơ bruă Pêtrôs ñu mâo lŏ nao trah kan dơ̆ng. Anăn yơh jing msĕ si Yêsu bi êdah kơ ñu. Snăn čiăng yăl dliê kơ Pêtrôs leh snei. Pêtrôs leh anăn mnuih klei ñu ư leh klei khăp kơ Aê Diê. Leh mnuih mơh msĕ si klei ñu amâo thâo săng ôh, ñu bi têč hnêč hĕ msĕ si kơ bruă Khua Yang Yêsu. Ƀiădah leh mơ̆ng mông anei dơ̆ng leh jing Pêtrôs ñu mâo klei tŭ yua tŭ yuôm ngă bruă kơ Aê Diê. Pêtrôs yơh mâo klei soh lu hĭn kơ grăp phung ƀĭng kna anăn, čô ƀĭng kna anăn. Ƀiădah Pêtrôs djăl mơh, pral mơh, ñu thâo hluh thâo săng, ñu lŏ bi kmhal hĕ klei soh ñu. Tơl ñu hia, ñu ƀu mâo lŏ anăn ta. Yua anăn yơh, tơl kơ ñu msĕ si kơ nao trah kan anăn Khua Yang Yêsu bi êdah kơ ñu. Mông Khua Yang Yêsu bi êdah kơ ñu anăn dơ̆ng, ñu thâo kơ ñu sa čô mnuih soh. Čiăng yơh, Khua Yang Yêsu êmuh kơ Pêtrôs mơ̆ng tlâo blư̆. Tơl Pêtrôs ênguôt, Pêtrôs hia yơh. Snăn ơ phung ayŏng adei. Si ngă lač khăp kơ Aê Diê, kui kơ mơh hiu trah kan. Lui hĭ jih bruă anei, lui jih bruă dih. Snăn leh phung ayŏng adei. Anei drei tŭ mơ̆ng grăp boh ƀuôn Êđê Jrai phung drei. Mâo leh klei đăo kơ Aê Diê. Jing leh nai pô mtô, leh anăn jing leh mục sư, jing leh pah leh. Kơ ƀơ̆ng phung drei. Blŭ wăn bi mñê, kâo khăp kơ Aê Diê snăk. Kâo khăp kơ Yêsu snăk. Kui kông si ngă, mơ̆ng pô tui msĕ Pêtrôs. Tăp năng nuk anei, hnĭng kơ lŏ, hnĭng kơ hma, hnĭng kơ ksu kphê. Ƀuh mâo, grăp čô phung drei ƀuh mâo, hŏng ai tiê čŏng čiăng ôh. Klei kiă biăp Aê Diê brei anei. Tal êlâo dih Khua Yang Yêsu, ñu ƀuah leh kơ Pêtrôs. Ƀuah kơ kâo, leh ƀuah kơ jih jang phung drei ăt msĕ. Snăn yơh kơ jih jang bruă anăn leh jing msĕ si Aê Diê khŏk hlăm ai tiê Pêtrôs. Tơdah sa blư̆. Nah, mnuih drei ñu kpal snăk, ñu mtĭng ôh. Dua blư̆. Ñu rô ƀô̆ ƀiă. Truh kơ tal tlâo. Thâo klă. Phung drei hĭn msĕ mơh. Knŭk kna hĭn luôt msĕ mơh. Tal sa arăng ƀuah mkra ñu. Tal dua arăng phạt ñu, arăng đŭ arăng ƀuah ñu. Tal tlâo arăng nao krư̆ ñu. Snăn kơ mnuih drei ñu mâo klei thâo. Anei. Anei ăt msĕ mơh Pêtrôs. Mông anăn yơh Pêtrôs ñu mâo klei ƀlăk ñu hơdơr wĭt yơh. Kyuadah Khua Yang Yêsu êmuh ñu mơ̆ng tlâo blư̆ anăn. Kyua ya ngă Khua Yang êmuh ñu mơ̆ng tlâo blư̆ anăn. Đưm tal êlâo msĕ si Pêtrôs mơ̆ng hră Luk kdrêč 5 êlan 1 truh êlan 11. Mơ̆ng anăn leh Pêtrôs nao hiu trah kan mơh. Khua Yang Yêsu ñu ruah mơ̆ng anăn dơ̆ng, mơ̆ng anăn dơ̆ng ƀu mâo kan ôh. Ƀiădah êleh kơ anăn dơ̆ng leh jing msĕ si. Anei leh jing. Ƀiădah mơ̆ng hră Yôhan kdrêč 21 êlan 1 truh 17 anăn leh. Leh tuč leh, tức là leh kơ djiê leh bi mdah kơ ñu. Yua anei jing, lŏ bi mñă wĭt bi kơ ñu dơ̆ng msĕ si Pêtrôs ñu. Ñu juăt leh, tức là bruă ñu ngă leh, ñu trah kan, ñu trah kan. Snăn. Ƀiădah ară anei sĭt nik, Aê Diê čiăng yua ñu, Aê Diê iêu ñu, Aê Diê khŏk jao bi bruă kơ ñu. Snăn. Anei tơdah jao leh bruă kơ Y-Pêtrôs, Y-Pêtrôs ñu jing lui jih bruă pơkăn pơtlon. Ƀu mâo lŏ ngă ntah. Snăn yơh ară anei drei ƀuh jing sa klei yuôm bhăn klei Y-Pêtrôs lŏ ngă bruă leh dơ̆ng. Nah, snăn. Snăn yơh jing msĕ si, êlâo hĭn. Kâo čiăng đŏk anei, kâo lŏ đŏk sa blư̆ lăn kliăng phung drei dơ̆ng. Sa blư̆ lăn kliăng phung drei dơ̆ng. Kâo lač kơ diih klei sĭt nik, hlei pô đăo kơ kâo srăng ngă mơh bruă kâo ngă. Leh anăn ñu srăng ngă bruă prŏng hĭn kơ bruă kâo ngă, kyuadah kâo đuĕ nao kơ Ama. Dê. Hlei pô đăo kơ Aê Diê srăng ngă bruă tui si Khua Yang Yêsu Krist, leh anăn ngă bruă êlâo hĭn dơ̆ng. Hĭn Y-Pêtrôs si ngă hĭn anei, ñu mâo klei mlih leh ka, tức là bi drei đŏk dlăng tui si mơ̆ng hră anei. Snăn yơh pŏk kâo mbĭt hŏng kâo tui hlue si mơ̆ng hră Markôs. Markôs mơ̆ng kdrêč 2. Mơ̆ng kdrêč 2, êlan 11 truh êlan 12. Si ñu čih snei. Dŏ anei lĕ jing msĕ si kơ Pêtrôs. Ñu lač snei. Kâo lač kơ ih, kgŭ bĕ, mă ba êñuê buk ih leh anăn wĭt kơ sang. Pô êwiên kgŭ mtam, mă êñuê buk ñu leh anăn kbiă mơ̆ng anăp jih jang phung anăn. Snăn phung jih jang diñu bi kngăr leh anăn pŭ bi mni kơ Aê Diê. Drei amâo tuôm ƀuh ôh klei msĕ snei. Nah. Dŏ anei lĕ jing msĕ si sa čô pô êwiên. Sa čô msĕ si kơ pô mâo klei đih hlăm buk hlăm êñuê. Mơ̆ng mông anei lĕ jing Khua Yang Yêsu, tức là ñu mâo klei bi kgŭ wĭt phung bi msuaih bi mhlao phung dju djuam duam ruă phung êwiên wô djŏ čơ̆ng kơ ngă. Nah, snăn. Ƀiădah leh kơ anăn lĕ jing msĕ si jao leh kơ bruă. Hlei jao bruă anăn, tức là jao bruă kơ msĕ si Aê Pêtrôs. Aê Pêtrôs lĕ ñu ngă bruă anăn si ñu mâo sa klei yuôm bhăn ti man yơh. Anăn lŏ đŏk wĭt hŏng kâo tơ̆ng msĕ si bruă ƀĭng kna. Bruă ƀĭng kna. Bruă ƀĭng kna lĕ jing ênuk Khua Yang Yêsu, tức là djiê leh leh anăn hdĭp mbĭt leh anăn đĭ dlông adiê leh. Anei ênuk lĕ jing msĕ si phung ƀĭng kna ngă bruă. Ƀiădah hlei pô ngă bruă anei jing, tức là Bruă Ƀĭng Kna kdrêč 9 êlan 32. Tức là ñu mâo čih snei. Êjai Pêtrôs hiu tar ƀar, ñu trŭn nao msĕ mơh kơ ƀuôn doh jăk dôk ti ƀuôn Lida. Ñu ƀuh tinăn sa čô êwiên bi anăn Y-Ênê, gơ̆ dôk đih ti sưng pĭt sa păn thŭn leh. Y-Pêtrôs lač kơ gơ̆: Ơ Y-Ênê, Yêsu bi hlao ih, kgŭ bĕ leh anăn mă sưng pĭt ih. Mtam gơ̆ kgŭ, jih jang phung ƀuôn sang bi ƀuôn Lida leh anăn ƀuôn Sarôn ƀuh gơ̆ leh anăn diñu đăo kơ Khua Yang. Yua anăn klei kơ bruă anei, hlei pô ngă mơh bruă kơ Khua Yang Yêsu, tức là ngă bruă ñu gao hĭn. Ƀiădah đưm tơlô dih, Yêsu ñu bi hlao sa čô mnuih ruă. Hă anei, sa čô mnuih ruă, tức là mnuih êwiên hlăm êñuê anăn mơh. Ƀiădah ênuk Pêtrôs dơ̆ng lĕ, ñu bi hlao kơ sa čô mnuih êwiên ăt msĕ mơh. Yua anăn klei blŭ lŏ ứng nghiệm hlei pô mă bruă kơ Aê Diê, tức là tui mơh sĭt si klei Aê Diê ñu mâo mtă ñu mâo čoh čiăng anăn. Anei jing msĕ si klei yuôm kơ grăp čô phung drei ară anei, Pêtrôs msĕ si drei mơh klei wăt klei tu. Anei, leh wăt hŏng klei soh dơ̆ng. Ƀiădah Pêtrôs ñu thâo kmhal sĭt kơ klei soh. Yua anei grăp čô phung drei, drei mâo čiăng mơ̆ klei msĕ klei myang, dưi pioh mông wah lač kơ mnuih dju djuam dŭm ruă, dưi suaih hlao. Tơdah snăn lĕ kơ jih jang phung drei lĕ drei khăm čŏt ŭt pioh mông wah lač kmhal klei soh sĭt ti anăp Aê Diê. Aê Diê srăng tŭk mbĭt, msĕ si tŭk mbĭt hŏng Aê Pêtrôs mơh. Nah, snăn. Anei jing ñu mâo sa klei yuôm hă anei. Snăn, leh kơ anăn lĕ jing msĕ si kơ Khua Yang Yêsu bi mtip sa čô mnuih. Tức là hră Luk, pŏk hŏng kâo, mbĭt hŏng kâo mơ̆ng hră Luk. Mơ̆ng hră Luk kdrêč 8. Mơ̆ng hră Luk kdrêč 8. Ih dơ̆ng mơ̆ng êlan 49 truh kơ êlan 56. Si čih snei. Kâo đŏk tui kơ čih mtră anei. Êjai ñu ăt dôk blŭ, mâo sa čô hriê mơ̆ng sang khua sang bi kƀĭn leh anăn lač: Anak mniê ih djiê leh, đăm bi, đăm lŏ bi dleh nai ôh. Ƀiădah tơdah Yêsu hmư̆ klei anăn, ñu lač kơ khua sang bi kƀĭn anăn: Đăm huĭ ôh, knŏng đăo, leh anăn gơ̆ srăng hlao. Tơdah Yêsu truh ti sang ñu, amâo brei sa čô mŭt mbĭt hŏng ñu ôh, knŏng Pêtrôs, Yôhan, Yakơ, leh anăn amĭ ama hđeh anăn. Jih jang hia leh anăn čŏk ênguôt kơ mniê anăn. Ƀiădah Yêsu lač: Đăm čŏk hia ôh, kyuadah gơ̆ amâo djiê ôh, ƀiădah gơ̆ pĭt. Leh anăn phung anăn tlao mưč kơ ñu, kyuadah digơ̆ thâo kơ hđeh anăn djiê leh. Ƀiădah Yêsu djă ti kngan gơ̆ leh anăn iêu gơ̆ lač: Ơ anak điêt ơi, kgŭ bĕ. Snăn mngăt gơ̆ lŏ wĭt kơ gơ̆ leh anăn gơ̆ kgŭ mtam. Yêsu mtă brei arăng ba mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Amĭ ama gơ̆ bi kngăr, ƀiădah Yêsu mtă kơ digơ̆, kơ diñu: Đăm hưn kơ arăng ôh ya klei truh leh. Anei, đưm đă lŏ dih msĕ si kâo mâo mñă leh krăp čŏk phung drei. Khua Yang Yêsu mâo klei msĕ ya. Trŭn lăn ala anei khăp pap kơ anak mnuih phung drei. Hiu tar ƀar ƀuôn anei ƀuôn tal. Yua anăn ñu klei khăp lŭ leh snei. Khua Yang Yêsu trŭn nôk čar Palestin. Nă. Hiu mtô klei mrâo mrang jăk tar ƀar ƀuôn sang. Ƀu mâo brei sa čô lĕ hlăm klei soh ôh, lĕ hlăm klei ƀu mâo bi mtlaih ôh. Ƀiădah jih jang čang hmang klei soh, leh čang kơ mâo klei bi mtlaih sa. Anei yơh aguah kơ ƀuôn anei, hruê kơ ƀuôn mkăn hiu mtă mtăn năn dap klei mrâo mrang jăk. Êjai Yêsu blŭ si ngă, ñu bi hlao mnuih kmlô. Êjai Yêsu mtô ñu bi hlao mnuih ruă. Mnuih yang sat ngă Yêsu bi ngê, mnuih djiê leh Yêsu bi hdĭp wĭt. Yêsu ngă tĭp sem klei ma dlông kơ jang. Anăn bi ƀuh jing sa klei yuôm bhăn hĭn mơh. Ƀu djŏ lĕ mtô knŏng kơ bruă kđeh čar ôh. Kăn djŏ mtô bruă knŏng kơ mngăt lĕ, wăt kơ mngăt, wăt kđeh čar phung drei. Ñu nao bi dơ̆ pơdơr pơdrăng. Khua Yang Yêsu ƀu čang phung drei klei knap mñai kơ kđeh čar ƀơ̆ng huă ôh. Ăt ñu brei phung drei kơ pral sem lei čoh bruă ngă hmăng krai pưk sang, mâo se wă jam ƀơ̆ng. Mngăt phung drei msĕ mơh, Aê Diê ƀu mâo čang ôh kơ mngăt phung drei dôk hlăm klei pliêr, hlăm klei knap, hlăm klei yang sat pĭ pĭt tơ juă. Ƀiădah brei mngăt phung drei ăt mâo kơ boh blŭ Aê Diê mơh, jing thâo knang kơ Yêhôwa Aê Diê. Snăn, anei jing mâo sa klei yuôm bhăn hĭn mơh. Hăn ya. Yua anei ñu čih pioh mơ̆ng anei jing msĕ si, êmông anăn lĕ jing mâo sa čô dôk čŏk hia, hăn ya. Leh kơ anăn lĕ jing mâo phung nao hrăm tim čô ñu brei nao anei. Pêtrôs, Yôhan, Yakơ, wăt amĭ ama gơ̆. Mơ̆ng êmông anăn lĕ dôk čŏk hia kơ sa čô mniê djiê leh. Ƀiădah Yêsu ñu blŭ leh anăn lĕ jing rŭ pô hđeh anăn. Leh pô hđeh anăn jing gơ̆ hdơ̆ng hdĭp wĭt yơh. Leh anăn Yêsu srăng mă pơdar arăng mă bi mnơ̆ng ƀơ̆ng huă pô hđeh anăn. Dê. Yua anăn jih jang amĭ ama ñu wăt thâo tŭk bi ngă hai. Snăn hăn ya. Yua anăn jih jang klei čŏk hia anăn ai ñu kâo jang phung drei. Phung drei tăp năng gia đình, amĭ ama, anak anei, mô̆ anak. Tăp năng djiê mô̆ hă, djiê ung hă. Mâo djiê amĭ ama hă, djiê anak anei hă, djiê kơ čô hă. Drei mâo klei ênguôt sa yơh. Ƀu mâo sa čô lĕ ƀu mâo klei ênguôt yơh. Yua ya ngă klei ênguôt anăn. Kyuadah drei ƀu thâo lŏ mjing dơ̆ng ôh, ƀu thâo lŏ ƀuh dơ̆ng ôh. Drei ênguôt yơh. Drei hnĭng yơh hăn ya, čŏk yơh, hia yơh. Ƀiădah Khua Yang Yêsu mâo mơh klei ênguôt tơdah djiê leh. Ƀiădah bruă klei ênguôt anei jing čiăng kơ mâo klei guh kơang kơ ama dlông adih adih. Yua tơ jao leh msĕ si bruă kơ Khua Yang. Mă yơh. Snăn. Snăn jing msĕ si kơ jih jang pơ drei ngă. Tăp năng kâo čiăng tuh mu msĕ snei. Drei blei dih hŏng msei hă, hŏng kmrăt. Leh djăp mta răm mnơ̆ng. Tơdah sat leh răm leh drei ƀu thâo lŏ mkra hă. Knŏng drei dlăm drei hue ñu drei ui đa čih. Biă tơ phung ñu mâo klei thâo čih ngă leh. Ơ, ba tơ anei, ba tơ anei. Anei arăng čĕ yuăn pia là thu mua đồ phế liệu anei. Anei arăng lŏ mŭt ñu mơ̆ng sang nhà máy dơ̆ng. Arăng srăng kuă ñu arăng jing ñu kŏ mjing kơ jing dŏ mrâo dŏ siam hĕ dơ̆ng. Đấy. Srăng ñu dlăng ñu mâo pui ô, ñu mâo ư ô. Dlăng čar răm kan rei na dih tô. Tui leh čĕ čar drei leh jing klei nap ñai ya msei brŭ pring băng mai tơ mă ƀiădah drei lŏ. Kơ hĕ dơ̆ng sơ na dơ̆ng. Ƀĕ arăng dơ̆ng mă đuĕ ya lŏ mkra. Bi phung drei ƀu thâo mkra ôh ñu. Snăn. Phung drei msĕ mơh hŏng nap ai dih. Tơ drei djiê na ngut ya. Ƀiădah Khua Yang Yêsu ñu ƀu mâo klei mngăt kơ pô anăn ôh. Yua klei djiê klei hdĭp. Mơ̆ng kơ ngăn Khua Yang Yêsu leh. Aê Diê brei leh kơ anak ñu Khua Yang Yêsu mâo klei tui leh. Nĕ, srăng. Msĕ si kâo mñă brei phung drei dơ̆ng nĕ. Kâo hŏng Ama jing sa, msĕ si Yôhan kdrêč 10 leh 30. Yêsu hŏng Aê Diê jing sa. Anei jing ñu ƀu mâo huĭ ñu. Ăn kơ jih jang phung drei ya. Nă, snăn anei jing sa klei yuôm bhăn drei mă drei ƀuh. Đấy. Nă, snăn. Jing msĕ si, tức là Yêsu, tức là ñu mâo klei bi biă lŏ hdĭp phung djiê, hă nă. Biă tơ lŏ pŏk wĭt hŏng kâo dơ̆ng tui leh čeh mơ̆ng hră Bruă Ƀĭng Kna anăn. Čih ñu mâo čih dơ̆ng anăn. Êlan 36 anei. Nă. Tơl lŏ truh kơ êlan 42. Mơ̆ng mông anei dơ̆ng lĕ hlei pô lŏ bi hdĭp sa čô mnuih djiê dơ̆ng anei. Kâo čiăng đŏk tui brei snei. Mâo ti ƀuôn Jôpa, hlăm phung ƀĭng kna sa čô mniê đăo. Anăn gơ̆ Tabitha, čiăng lač Dorkas amâodah Ktŏng. Gơ̆ ngă lu bruă jăk leh anăn brei lu mnơ̆ng pap. Hlăk anăn gơ̆ ruă leh anăn djiê. Arăng rao asei mlei gơ̆ leh anăn mđih gơ̆ hlăm dŭ tal dlông. Kyuadah ƀuôn Lida giăm hŏng ƀuôn Jôpa, phung ƀĭng kna hmư̆ hing kơ Y-Pêtrôs dôk tinăn. Leh anăn tiŏ nao dua čô êkei lač kơ Y-Pêtrôs: Akâo kơ ih hriê mbĭt hŏng hmei mtam. Snăn Y-Pêtrôs kgŭ leh nao mbĭt hŏng phung anăn. Tơdah leh Y-Pêtrôs truh, arăng atăt ba ñu kơ dŭ tal dlông anăn. Jih jang phung mniê djiê ung dôk hia giăm Y-Pêtrôs, brei ñu dlăng čhiăm ao kpal leh anăn čhiăm ao mkăn Dorkas ngă êjai gơ̆ dôk hdĭp. Y-Pêtrôs brei jih jang mnuih kbiă ti tač. Ñu čuôn kơŭt wah lač, leh anăn wir dlăng kơ asei mlei mnuih djiê lač: Ơ Tabitha, kgŭ bĕ. Gơ̆ mlăng ală, leh anăn tơdah gơ̆ ƀuh Y-Pêtrôs, gơ̆ kgŭ dôk. Y-Pêtrôs yơr kngan rŭ gơ̆ kgŭ dơ̆ng. Leh anăn ñu iêu phung doh jăk leh anăn phung mniê djiê ung, brei diñu ƀuh gơ̆ hdĭp. Klei anăn arăng hing tar ƀar ƀuôn Jôpa leh anăn lu mnuih đăo kơ Khua Yang. Y-Pêtrôs dôk tinăn ƀuôn Jôpa lu hruê hlăm sang Simôn, sa čô mnuih kă klĭt. Snăn yơh mông anei lĕ jing ñu mâo klei drei čiăng hriăm. Yơh ngă anei. Tal êlâo dih, kâo mâo kah mbha kơ grăp čô phung drei, tuần êlâo dih. Tức là, hlei pô ñu ngă bruă kơ Aê Diê, Aê Diê jao leh bruă. Ñu srăng mâo klei tui yơh. Bi bruă kđeh čar ti mnuih lăn ala anei ăt msĕ snăn. Anăn, đưm tal êlâo dih hlei pô kiă kriê hlăm sang Yang Yuđa. Tức là tô hmô msĕ si Đawit dih. Nă. Leh kơ Đawit hlei pô, Salômôn dih. Nă. Leh kơ Salômôn hlei pô, Êsêkia hă nă. Leh kơ Êsêkia dơ̆ng pô kŏ mjing hlăm sang kơ pô dơ̆ng si pô, Nêhêmi. Nă. Mơ̆ng anăn, hlei pô ngă bruă djŏ tui čih čiăng, ai tiê mâo čih pia anăn. Tức là mâo bruă ngă anăn, hă lĕ. Rĭm čem mơh, mơ̆ng hră lăn klia phung drei, ăt ñu mâo čih leh. Hlei pô đăo kơ kâo srăng ngă bruă prŏng hĭn kơ bruă ngă. Hơnăn Pêtrôs mâo leh klei đăo kơ Aê Diê. Yăl dliê klei soh pơtlôn Aê Diê. Pap leh yua Pêtrôs kmhal čĭt. Snăn yơh, Yêsu ngă bruă bi hdĭp phung djiê. Ƀiădah Pêtrôs pô anei lŏ hdĭp phung djiê mơh. Tức là mniê, msĕ si anăn kơ mniê, dê rĭm pia lŏ Dorkas. Mơ̆ng tlâo anăn ñu pơpnăn kơ snei. Hơnăn yơh. Anei drei ƀuh jing sa klei yuôm bhăn drei mơh. Snăn yơh, phung drei ară anei, kâo leh čăp phung drei anei, čiăng mơh kơ msĕ si bruă Pêtrôs ngă anei, hơnăn yơh. Tơdah drei čiăng snăn lĕ, mni pnăp brei phung drei hriăm boh blŭ ñu lu hĭn. Leh thâo hluh thâo săng ñu êlam hĭn kơ klei boh blŭ Aê Diê bi mtă anei. Snăn Khua Yang dôk kăp, dôk guôn, čang hmăng kơ grăp čô, hlei pô jao klei hdĭp ñu kơ Khua Yang, hŏng jih ai tiê, hŏng jih klei mĭn, hŏng jih klei ktang. Aê Diê srăng yua pô anăn. Ară anei kâo mtô kơ jih jang phung drei anei. Kâo ka mâo klei dưi ngă mơh, ƀiădah jih jang phung drei, mơ̆ phung mtô anei. Ƀiădah Aê Diê ruah kơ jih jang phung drei tinei. Ih dơ̆ng mơ̆ng điêt, truh kơ khua mduôn. Mniê mơ̆ng ta truh kơ êkei, ƀun mơ̆ng ta ƀĭng drŏng. Aê Diê ƀu mâo yap pô anei pô dih. Ƀiădah Aê Diê tui duah hlei pô mâo ai tiê, jao jih kơ bruă Aê Diê, Aê Diê srăng jao bruă anei. Anei jing sa klei yuôm bhăn drei mă kơ grăp čô phung drei, drei mâo leh klei bi mtă mtăn mơ̆ng bruă drei hriăm anei. Snăn, čiăng kơ thâo djŏ tui hlue čem lăn kŏ lăn kliăng drei hriăm. Snăn. Snăn yơh kơ jih jang phung drei anei leh drei ƀuh tŭ hmô msĕ si kơ klei Aê Diê ñu mâo ñăk êlu hĭn kơ phung ngă jăk. Mơ̆ng anei si ñu ngă, tơdah mâo klei ruă tinăn leh jing msĕ si hlei ƀĭng čŏk hia lu hĭn anei. Aê Diê ñu lač kơ phung mniê djiê ung. Ƀiădah truh ênuk Khua Yang Yêsu, phung mniê djiê ung mơh dôk hia. Truh kơ ênuk pô anei phung mniê djiê ung mơh dôk hia anei. Ƀiădah truh kơ ênuk drei hĭn anei si ngă djăp ƀuôn drei nao drei hiu kơ hiu leh. Leh nao ƀuôn anei nao ƀuôn dih hlei pô djiê msĕ snăn. Tăp năng pô anei pô dih hĕ, drei mthâo, ƀiădah hlei pô djiê, hlei pô čŏk hia anăn. Tức là phung mniê yơh lu hĭn kơ klei čŏk hia, mâo kơ êkei. Snăn, anei klei čŏk hia anei ñu mâo klei bi mĭn dah leh snei kơ jih jang phung drei. Aê Diê ñu ƀu mâo klei kăm drei ôh kơ klei anăn. Ƀiădah bi thâo hdơr drei ênguôt kơ bruă pô anăn ñu ngă bruă, kơ bruă jăk hĕ bruă amâo jăk. Msĕ si Dôrkas anei, kơ Tabitha anei, ñu ngă bruă jăk. Êmông ih tŭ kơ hdĭp ti lăn ala anei, ñu tŭ hmô msĕ si sa čô ñăm pin ban khăn ao, ñu thâo mjing. Leh dŏ ñu mjing anăn, ñu brei pap kơ pô anei pap kơ pô dih. Leh lu mniê pơkăn dơ̆ng nao lač dơ̆ng jing msĕ si kơ anei dŏ ñu brei pap, ñu brei pap, snăn jing mâo ai tiê mơ̆n jing. Tlưh ai tiê, ênguôt hŏng ƀlĕ ya mta, čŏk hia kơ msĕ si Dôrkas. Čuôn pia leh dôk ha. Snăn anei năng ai yơh phung drei mâo hdĭp dih anei, ăt drei čiăng ngă mơh, ai yơh bruă jăk anei. Čiăng kơ mâo klei, msĕ si Aê Diê ñu mâo klei pap kơ drei. Snăn anei kơ jih jang phung drei jing sa klei yuôm bhăn drei mă. Snăn anei mă mni pnăp leh jing msĕ si kâo čiăng kơ grăp čô phung drei. Tăp năng đăo sui thŭn leh, tăp năng mrâo đăo. Ih brei mni pnăp dơ̆ng grăp mlan. Ih brei drei mdjiê hĕ klei soh phung drei ti lăn ala anei. Ƀiădah ih leh djiê klei soh si ngă leh, Khua Yang Yêsu jing lač. Mta yang sat anei, ih ƀu dưi kbiă đuĕ ôh mnơ̆ng mkăn. Ƀiădah hŏng klei kăm ƀơ̆ng huă kbiă mâo wah lač kơ Aê Diê. Dŏ anăn ñu či đuĕ, anăn kâo akâo jih jang phung drei leh. Čiăng brei dưi kbiă mâo kăm ƀơ̆ng huă, bi mdjiê hĕ bruă klei tluh hơ̆k hăng hdĭp leh čar anei. Čiăng kơ drei dưi mâo tŭ mơ̆ng klei myang Aê Diê. Snăn jing sa klei yuôm bhăn drei mă. Snăn anei, leh kơ anăn lĕ jing msĕ si kơ grăp čô phung drei, tăp năng phung drei jing leh mơh msĕ si kơ ai Pêtrôs mơ̆ng đưm dih. Klei ngă ngêr dih đuĕ. Msĕ si mâo ñăk kơ jih jang pô anăn yơh. Tăp năng ngê ngê phung drei leh hĭn anei. Tăp năng bruă kơ su kphê, tăp năng bruă hiu mơ̆ng dliê êa, tăp năng bruă hiu mơ̆ng ngă bruă arăng pơ anei pơ dih, tức là bruă drei ngă leh. Ƀiădah tơdah drei mŭt nao mơ̆ng Khua Yang, ya mnơ̆ng bruă Khua Yang kjăp pơkiă phung drei. Anei yơh, tức là drei khăm ngă bruă arăng. Drei đăm tui ôh msĕ si klei soh ai Pêtrôs đưm lŏ dih. Ƀiădah drei tui kơ bruă ñu kơ hma klei soh ñu leh ñu ngă bruă jăk Aê Diê, tức là mâo klei mjưh dơ̆ng bruă Aê Diê. Snăn, anei jing sa klei yuôm bhăn drei mă. Snăn, anei mông anei êlâo hĭn kâo mjưh, kâo akâo mơh kơ jih jang phung drei, msĕ si kơ Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Yang Mngăt Jăk dôk mbĭt kơ jih jang phung drei. Snăn, anei mông anei kâo mjưh kâo bi mni jăk. Čar lăn dih. Hlei pô phat hlăm klei ênguôt hnĭng, brei ih nao giăm Yêsu, ñu jing kăn jăk bi čuh klei hdĭp mĭn. Ya pô ya mâo ta angĭn ku, klei ơ ba klei bi blah, kâo mâo, mâo Yêsu jing kăn jăk. Klei hdĭp mang mâo Yêsu, ñu tăn kei jai ban mĭn, ñu mâo lui hlei thâo knang kơ Yêsu.